Nangassengi ikau sikontu atanNa Allata'ala. Allata'ala antu Israfil, appaki kani'na, se're mange ri pammumbang, se're mange ri kasa'rakang, ke'nang se're mange ri pammumbang, se're nabongong ri ulunna ri kodong antongkoki rupanna lanri mamalla'namo ri Allata'ala, namadodong muki'nanenga antu. Antu namadodong ulunna ri batangkalenna arasa, nabitinna arasa ma'lungku ngaseng ri salangganna Israfil. Na punna battumo bicaranNa Allata'ala, kenani tasse're-se'rea, tassungkemi antongkoki rupanna nanacini'mo. Nanacini'mo Lauh Mahfusung iya-iyannamo passuroanna Allata'ala. Nakanami Paki Abu Laisa rahmatullah. Nakana Allata'ala siagang ri bicaranna, taena malaeka mambalianna Israfil. Israfil, pasimbanginna Israfil arasa antu tujui rinrinna, bilanna tasse're-se're rinring antu kira-kira lalang 500-ngi taunna. Entaunna punna nalampaimo kakammajinna nilampai pasimbanginna Israfil ri Jibril, ri Mikail, antu tuju rinrinna, ka antu Israfil mammempo-mempoji nanapadongko'mo sangkagalaya. Sangkagalaya ri bongganna nanapatottolo'mo ri babana alamat. Matuya antuya passuroanna Allata'ala, na punna narapi'mo umuru'na linoki, nanisuromi Israfil antuiki. Antuiki sangkagalayana namang napatanromo limanna Malakul Mauti angngallei nyawa, na bonena langi' tujua lonjo'na siagang butta tujua. Butta tujua lonjo'na, nataena matanna sa'bunina langi' kapassangalinna Jibril, siagang Mikail, siagang Israfil, siagang Israfil. Nakabang katonja, allangngereki sa'ranna sangkagalaya, kana-kanapo ri Allata'ala, wa nakusia ri pasaika ma fis samawati wa ma fil ardi, ma sya Allah. Masya Allah, battuanna punna nitui mekena sangkagalaya, mate ngasemmi sikontu bonena langi' tujua lonjo'na, passangalinna nakaerokiamami Allata'ala. Allata'ala tamate. Nakana Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, antu sangkagalaya majai kali-kalibbonna, sanjai bilanna nyawaya. Enyawaia ma'lonjo'-lonjo' tongi empoanna. Silonjoki empoanna nyawana sikontu malaekaka, silonjo' empoanna nyawana sikontu taua, Karaeng. Taua, silonjo' empoanna nyawana sikontu jinga, silonjo' empoanna nyawana sikontu setanga, silonjo' empoanna sikontu, sikontu olo'-oloka. Kaluaraya lamuka katingaloa, nalompona. Lamuka katingaloa, nanatui'mo Israfil sangkagalaya antu pintallu. Uruna tui'na, ta'bangka ngasengi sikontu mualloka. Muhalloka. Maka pinruanna, mate ngasemmi sikontu mualloka. Maka pintallunna, ambangung ngaseng maki sikontu mualloka. Kana-kanami nitui'na sangkagalaya maka pinruanna, mate ngasemmi sikontu bonena langi' tujua lonjo'na, passangalinna nakaerokia. Allata'ala tamatena. Naronrommo anne buttaya, masarro dudu kontumi biseang irawa je'neka natabaya bombang lompo, masarro dudumi bosia battu ri langika. Enri langika mange batammi tau tiananga, kalengngukammi tau akkaraeng tasiara', siara' maki mange-mange, ana'-anaka piti lari-larimi, setanga kalama sassammi alloa bulanga. Bulanga taenamo ri kodong nicini' anne matu-matu, iamintu nanakanamo Allata'ala, "Inna salasalata sa'ati sai asimu," battuanna lanironrommi sallang punna battumo kiamaka, ke'nang, iamintu sukkara' malompo dudu. Emalompo duduna antu ronronga, ke'nang, na 40 taungi sallona. Le'baki nakanamo Nabita Muhamma', "O ikau ngaseng ke'nang, apami sallang nikana allo kiama'?" Nakanamo ia ngaseng taua, "Allata'ala mami langngassengi." Siagang surona. Le'baki nakanami pole Nabita I Muhamma', iamintu napakkanaya Allata'ala, "Lamange ngasengko ke'nang ri naraka." Ri naraka manyomba ngasemmi taua angkana, "Siapami kau Karaeng mantama ri naraka?" Nakanamo Allata'ala, "Sicukkuangi 999, se're mami ikau mantama ri suruga." Anri suruga masipu ngasemmi pa'mai'na taua, se're ruaya nalangngere'na kananNa Allata'ala.